Rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-ona. Pilak kattarangko agana skang da·alde anga angni subscriber-rangko, viewer-rangko bilongen angni ka·tong gisik gimikchin mitelna kusi ong·a. Mitelbea. Dake mina da·alni video-de mija batanggimin sal somairango jeko an·ching A·chik jatrangoni dilgiparang an·ching jatna ka·dingstekaniko ra·bachim. Iani bidingo on·tisa duk baksa, na·simang baksa bakrime, na·simang baksa ku·rang on·na ska. Nibo a·bachengo election-ni somaio, elect ka·ani somairangode an·ching dilgipako namako nanga jatna aro a·songna, kakketgipako jatna aro a·songna, namako silroro namroroako ra·bagipa mandeko nanga ine mina an·chingde represent ka·e watatjok. Nibo da·alo, da·so angni thumbnail-o donako na·song nikenggen. A·chik jatna ka·dingsteke roaniko dilgiparangan ra·bara ine mina anga thumbnail-o dona. Ong·ama ong·ja na·simang comment-o janapatbo. Video-ko skip ka·gija name rongtale knae nibo. Angni agana ong·ama ong·ja. Ong·ama ong·ja name dake chanchie mina aganatbo. Saobarangde ong·akoba ong·ja inaia. Maina inoba dilgiparangni kosako saobarangde rakken support ka·giparang donga. Iarangde ong·a kamko aganatmangba, dakna nanggni kamrangko aganatmangba, agangipa kosa saie manenge rogen, chonnike rogen. Donsrang nang·ni video-ko ine agane rogen. Nibo da·alo an·chingni represent ka·e mina, angni pal na·an re·ange mina jegrikebo, nangako demand ka·e ra·babo ine mina an·ching representative ka·e mina watatenga. Maina inoba an·ching ia dakgrikaniko dakgrikna man·achim, an·ching public gimikan a·dokni chigani manderang ong·e mina. An·ching dakgrikna, dakgrikpana man·achim indiba an·chingra angni pal na·an re·angbo jatna, a·songna, area-na, na·an namako am·e sing·e ra·babo inesa watatpaenga. Uno nibo bate an·chingni jat gimikni duk chake hunger strike ka·e mina dakgipa, demand ka·gipa mande kamrangko ia mande sakgnichi chonnike roa. Nibo da·o maiko aganchaka, bisongni aganchakaniko anga knana skachim. Maina inoba nangchongmotjaen ia an·chingni winter capital-ko Turao ra·baako nangnikchongmotjaen bisongra jegalama. Maina namnikja iani gimin bisongni answer ka·aniko, an·ching A·chik jatna answer ka·aniko an·ching knana skachim. Indiba maini gimin namnikja anga an·tangde ma·sijajok. Ma anga janggi tangjokon ong·jok, anga gam chimongjokon, tangka paisa chimongjokon ong·jok. Gipin mangmangnade maiko nanga. Angni kusi, angni ska inen dakjokma, mai dakjokma ma·sijajok. Nibo an·ching A·chikrang, A·chik MLA-rang bang·pret bang·en donga. Bang·e dongani gisepo gimik apsan krimkro ia demand ka·aniko public baksa nangrime ia MLA-rang nangrime daka ong·ode an·ching neng·raen man·genchim, ia an·chingni demand ka·gipa winter capital-ko Turao donna man·genchim. Maina inoba mijal nibo, niate nibo, MBOSE-ko Shillong-oba branch dake donna nanga. Turaosa MBOSE dongabamo. MBOSE-ko Shillong-oba branch dake donna nanga ine mina Khasirang, Jaintiarang demand ka·jok. Uko bisongde jat gimik nangrime mina, jat baksa nangrime MLA, MDC gimik, organiser-rang nangrime mina, NGO-rang nangrime, bisongde altuaen ra·angna donatna man·aijok Shillong-o. Nibo an·chingni jatko bilongen kratcha·ani. Ia sakgnini manderangni house-o, an·chingni watatgipa manderang house-o sing·on maiko aganchaka. I cannot support winter capital aganenga. Nibo bisong nikatna nangachim, bisong ma·sie ra·na nangachim. Iakode saksani namgnina dakjaenga, jatni namgninasa dakenga. Bisong nikatna nangachim. Je sikja sikja iako support ka·na sikja. Ia house mangmangode ia ku·sik ku·rangko gam·na nangjachim. Bilongen jatna rasonggri ong·beaha. Chanchiate nibo sawa namnikna krara, sawa inna sikjawa, dakgipa member-rangko, dakgipa candidate-rangko, uni gimin angni mol·molani mikkangchi an·ching indakgipa manderangko nipiltaina nangjawa, namgipa, jatna ka·sagipa, a·songna dangdike on·gipa mandeko ra·bana jotton ka·bo ine anga ia manderangni kosako Rupert aro Timothy D Shirani elakao donggipa manderangko mol·mole ia angni video-ko dontonga. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. Bye bye.